Hello, Mising takam, ngok nambarém block listlo dalin matung. Odok sémé opuso Rupali Payeng bumdan ngotur momang ké tékkérung. So tadna régama, sé ngoluk tato bí Rupali Payengmé tékkém dai. Émpila ngo silo video sém bonai pénam pikang. Sokapé régama, Babul Medak YouTube channel sokké apping kumrík sudung, Sodiya tokké Dubori bodung gela video kané takam régamém. Odokké silok video sém start mora panu viewers kídídé. Facebook pagedo kala dumílo follow biteika, YouTube channelso kala dumílo please like, comment, share and subscribe pénam do mikpan so, kangol video sém start bomla pé. And also press this bell icon. Hello, Mising takam. Hello, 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 hello. Kumrík sudung, kumrík sudung. Ngo siro duk kaini video ajo ko mopé émna médung. Duk kaini video ko mopé émna médung a. Kapé moyen no, kapé? Ngoluk Misinga dudang Sodiya tokké Buruli bop. Sodiya tokké Buruli bop tu dudang na. Odok tato siyum siro Sodiya tokké Dubori bop dungku bo émna, botté botté meetinglo lupangko kadung édém no kinmané tato? Até sinma baru, odokké doyi dé. Kapé émtomíla champion bikoi dém? Hah? Champion bikoi? Bikoi mane, Sodiya tu Buruli démai, Dubori démai luton tato bí, bujila tumamén. Kangkané lutopén. Tupi désin géyu modang mén tato bí. Tatto Mising takam. Ngokké bikoi si sampi kang, mane konéng aipé métungai. Hah? Konéng aipé métungai? No métungai nati puti gokla yaméng puténg adu bopé émna. Okolok konéng aipé mangkan no. Aiyopé tatpo pénam pi régama doyi sém. Odokké tato kapikané? Rupali Payeng émnam ko, bíkké okum dé holo Lakhimpur Boginodi. Dudang Arunachal olo. Arunachal olo dudak, Boginodi dokké. Odokké tato bí yamiyo sadung kuné anupé. Security dress désin géyumo, tupi désin géyumo. Aiyun bí. Tato bí. Aru kumin tatpolai réga. School duty molang, ajé ajan ko kangém kanggap dai. Édém kanggap geto kuna imam bí ko kangké yummak sumo geto kuné 2 nombor danda pé gídak bí. Hah? 2 nombor danda gídak ké? Tato no kabektoné? No édé school dok security é. Ané bobné míjísé, kinné bané pé kéké pé. Ami koma burmé bonnam bigol duje. Hei míjíng. Mingmo né mingmo bima bo, míjíng ka bo. Aipé manam ami gommangém bonnam bigol bil sédung régama. Sémbulum kapi pénamén baru? Éngéng ko bak tilik pénama. Ka ané abo dung, bírang dung, ope poriyal dung, édém pé bojari pé momon matun koné édé. Master míjí sé, tato míjí bína, ngolukké mingmo sokkap tato bí. Bélé Bangalore, Mumbai bo okolo isong durkep durkep sula security ager ko gerla dung gela, bí sé mema sangmap dusun koné dém bonnam bigol dung. Mane okkon doi sé? He? E míjínga no, aiyop tatto. Noi émna laya amlo bekempi nomme, nati puti pak nokké biya boi, nokké yaméng omé, nokké jongai omé dokké, omé pak iya pasé koné sé. Kapé no bém aipé mangkan? Hei, anyi ijot kamané nokké? Okkon mane? Bisar ko momané, odok kané, kouwém tini saitang kaipé madak aru poisangém doyum doyum da. No míjíng no agom dém lubat dung. Yamém dui tini jon ko kadak bedoing. Poisangém dodung, dékédung, ékédung, aru kapil bonnam bidun? Okai nokké sobor dun, míjínga? Sokkam né míjínga. San né míjínga. Onnam bono kapil édé, ami gommangém godun baru? Ngo okolai kabing mílai nom. Taggené. Mon ban míjínga. Édém ba amik bernam lugo biyu. Tu aiyo kangkanopé dusuto. No yamiyo sadu malang. Hei. Ngo agotko kampo dagém nai péma daga supaya kadang na bo oino kouwém kanggo né dapét. Sé míjí sé luma luma mílo dunu. Yaka dagém nai nom kato kuman. Lekkem kampo daga na. Aru tatpolai réga mokko mí jí bí. Ngokké nambarém block listlo dalin matung. Odok sémé opuso Rupali Payeng bumdan ngotur momang ké tékkérung. Rupalim tékké. Kolai ka tu popa tu bina ro ado mana tu. Tato tékkéné agom li, muko soré sémpé tani sé. Jincha tu bí, sé kabek dar. Mon ban míjíng. Social media sém régama Facebook dém upload, upload sula tani sé agom dém. Ba, heavy rung tani ko kintu dé. Mane taglai baru, no taggin nama langi. Mala kono sino do, dugom lagi dakai édé, duijon dé, nok tag namé kui. Ai dakai, taglang dé, ko. Sotur, ai sotur. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। Aru tini mang ko suti langgela Rupali Payengké pottom attu pé online gén ngo bom mé kuku. Bomge dokuna bí mago mago na nolu tékké ku. Ngo dan posoko habo régama dé. Rupali baiyé, anculi élang tak dokuné. Melo do duijon ko téngnam ko aiyo aiyom dan nak dakai garido bík téngnam é. Ngo dan kebo daku, bye bye.